Kuël Nhial Liaw cɛ cop kä Wa̱a̱ Tɔɔn. Kä gɛɛt bi taw kä Wa̱a̱, a, Aköbɛ. Ŋäc ma bo̱o̱l bä thok kä Aköbɛ. Mi ca kuël cuec thi̱n ɛ. Kuɔ̱ny dee bo̱o̱l Junub ba kä Aköbɛ. Ti gua̱n bä da. Ti gua̱n bä da. Jal, jal, jal ɛ kɛ rɛw. Jal ɛ kɛ mal mi di̱i̱t. Kɛnɛ ko̱r ɛ kɛɛl. Mi lo̱k mal di̱i̱t an mac. Kuël Nhial Liaw ba luɔc Aköbɛ. Bɛ nyuur kä Aköbɛ jam mi lo̱k jɛ mɔ. Ma bi wun dɔk ti ne role. Bi lu kuël wun dɔk ti ne wane. Aba isoŋ wun bi la di me soŋ na ko kɛn ben ben ti. Ah, we bur ti wa di me ti la show ro yi. Kɔn jal kɔ kur kɛ mal. Jal kɔ kur kɛ mal. Kɔn jal kɔ siade. Ma yɛ ma ti wi war mɛ jal kɔ siade. Siade ba ŋur kɛ bi nam ni. I gor kɔ bi nam ni. I yan ma. Ma bi. Adɔw. Bani yi. Ko wuk ko na jɛ ni ŋaru ni tin kɛnɛ dɔdiɛn. So, cia jɔw mɔ cia jɛ liŋ. Duŋ mi la ŋuan rɔ̱diɛn a lat, ɛ thilɛ riɛŋ mi ci ni tuɔɔk, derɛ gua̱a̱ ɛlɔ̱ŋ. Ram mi jɔak cia liŋ, jɔwdan cia lat, jɛn ɛ gua̱a̱ kuan jɛ la na rɔ̱diɛn a nɛk thi̱n ɔ. Cia General a nhiam mi ruac. Jɛn ɛ mi go̱o̱r yɛn ɛ ko̱r ba ka̱m yɛ. Kä mi go̱o̱r yɛn ɛ mal ba ka̱m yɛ. Mi wi̱i̱ kɔn mi ce̱t nɔmɔ. Ni diaal ruac kɛ nuääri, cikɛ juɔ̱ɔ̱r kɛ nuääri kɛn. But duŋni ɣöö tekɛ pek Salva Kiir Mayardit. Mɛ right now, ɛnɔ dee kɔn lar ni ɣöö mi jɛ kɛnɛ mɛk ɛ wrong kɛ ɣöö ji̱n ɛ ji̱ nuäär. Dee kul nyieeny kɛ nuäär wudi. Ba ji̱ moc kɛ yio̱w, ba ji̱ kɔk, bi nuääri, bi kulɛ wä näk. Kɛ run, bi nuääri jɛ lar ni ɣöö nuääri cikɛ riɛk mi di̱i̱t ci kɛn a lat kä ro̱diɛn. Wal kɛ nuääri choice mɔnɔ bikɛ la allied kɛ kumɛ mi näkä. Kɛ ɣöö ci kɔn diaal tëë ca lat ɛ Salva Kiir Mayardit ci kɔn kɛ nɛn. Kɛn nuääri kɛ kɛɛl. Kɛ jɛn stage ti nuääri thi̱n ɛ tämɛ, ɛ stage mi bɛc bɛc, ci stage mi gɔaa, level ci na cop thi̱n. Kɛ ɣöö bi community du bi jɛ betrayed. Just kɛ ɣöö bi ji̱n a kuäär kiɛ bi ji̱n a general kɛ ɣöö jɛn ta̱a̱dan la̱tkɛ. Wal Salva Kiir Mayardit nyuurɛ gua̱a̱thdan a nyuurɛ thi̱n. La jekɛ ni rɛy nhial bɛ nuäärɛ bɛ kɛ bi näk bɛ kɛ bi bombed. Wal ci nuäärɛ kɔn ci kɛn ɛ nɛn. La riet ɛ ca lar ɛn ɣöö gua̱a̱th ti kuän thi̱n ɛ jɛn la naar in näk thi̱n ɛ becɛ lɔŋ ɛ riet mi bec bec ci riet mi gua̱a̱. Ŋuäni community kɛ ŋäc kɔn ti kɔn kɛ mun kɔn weri mundan mɔ thil ram dee jɛ naŋ. Dee nar kulɛ näk di kä ji̱n mi go̱o̱ri jɛn ɔ bi lät dhɔran di̱i̱t ɛ tëëk kɛ mun mi di̱i̱t. A nyɔk ɛn community ɛn ɔ ba näk bä thil in bi raan a ji̱k thi̱n tomorrow. But tëë mi ji̱k Salva Kiir Mayardit jɛ thi̱n kɛ ɣöö kɛ resource kɔn te rɛy wec kä community kɛ li ba kä kamɛ. Bɛ na bɛ kɛ dominate kɛ jɛn ta̱a̱dan la̱tkɛ te right now. Kɛn natural resource ni nyin kɔn kɔn wɛrɛ kɛn ku Kiir Mayardit ku kɔn näk kɛ kɛ mɔni. Ɛn ɛmɔ nɛn yɛnɛ liɛth tëë kui̱dan Upper Nile, even Unity State, even Jonglei. Tëë ti ŋuan ti la nyiŋ kɔn kɔn nuäärä ti na̱k kɛ kɔn kɛ kui̱diɛn. Kua yɛ la jur yɛn nuäärä tɔ̱ bia nuäärä kulɛ bä näk kɛ ɣöö bia wut ja̱ŋ ɛ cual Kiir bia lät ikä. Of course, Kiir mi la kɔn a kek ɛ jɛn ɣöö ja̱ŋ kɛ ɣöö jɛn ram imɔ gat ja̱a̱ni. Kä ti lätdä kä ti bɛc ba̱a̱c thilɛ nuäär mi ci mi jiɛn te right now wëë ja̱a̱ŋ wëë kɛ näk dhɔriɛn. Kɛ kui̱ kuäärä. Ɛ Kiir Mayardit ciɛ ji̱ kɛ no̱o̱ŋ nɛnɛ ɛ la lɛn nuääri bɛ la jɛn gua̱a̱thdan ba ko̱r ba kɛ tɛr thi̱n. Ba ni tin kɔn ɛ ci cɔɔr right now kɛ nuääri. Kɛ ɔ yuɔ̱thkɛ kɛ Kiir ku Kiir kuɔl tek gua̱a̱thdan tëë thi̱n kɛnɛ nɛɛkɛ wal. Kuay lɛ la jakä i̱ wä näk nuääri ku imagine jiök naath ɛn ɣöö bä wëë ka ko̱p bä. Inɔ kɛ kui̱ kɛ wee bä kuɛɛr ɛn bɛ naŋ thɔŋ mi duŋ mi la ŋɔaar ro̱diɛn a lar but stage ti kɔn thi̱n ɛn tɛmɛ cɛ la stage mi dɔ̱diɛn ɛn. Go̱ri jɛn ɔ banɛ car thi̱n kɔn nuäärä. Ɛ la do̱r nuäär di̱i̱ni jɛn ci di̱i̱ni kuäär. Di̱i̱ni do̱r nuääri ci di̱i̱ni kuäär ca̱ŋ kɛl. Ci di̱i̱ni ɣöö bä ruëc ci ɛn di̱i̱ni jɛn di̱i̱ni do̱r. Gɔaa ni ɣöö bi cuɔ̱ŋ kɛl kɛ do̱r wä dhin ɣöö bi cuɔ̱ŋ kɛl. Ka mi bi jiɛn run kɛ Salva Kiir bɛ jiɛn. A la power kɛl i̱ wä tiek kä community so mi ji̱ ram mɔ mi ci nuäär ci kɛ betray ci nuäär ci nuäär community ci betray. Ŋäth ɛn ɣöö ji̱n yiɛr ni rɔɔd ci yiɛr community community bɛ still bɛ stand. Cieŋ ci jiɛn bɛ community bɛ lɔc ti thi̱n. So mi luek yɛn kɛ kɛ nɛy ti kɔn ca nuääri yakä näk kiɛ ca nuääri yakä lo̱k. Jiök kɛn wä kɛ woc ro̱o̱diɛn kä tin jiäk ti kɔn lät kɛn kɛ kɛ ɣöö ɛn community nuääri. Bɛ wee nhiam mi te kɔn kɛ mat duundɛ mi la tha̱a̱ŋ kɔn wiaa thɛc kɛ raar. Ba ji̱ wä thaak raar. Ɛnɔ ba ji̱ naŋ gua̱a̱r adiɛn ba wi̱cdu ba kulɛ wä yär. Ɛnɔ tëëkɛ mi pen kɛ ji̱. So ŋɛth ɛnɔ ji̱n ci Nuer community ci rial ɛ jɛ kä. Näk ɛn Nuer community. Te diaal a ti ci car in la te rɛy dhuaaran. Lät kɛ gua̱n tɛɛr thi̱n. Gua̱n tɛɛr cɛ go̱r kɛ gua̱n mi bäär ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö bɛ Nuäär bɛ kɛ näk. Ɛn ɣöö bɛ Nuäär bɛ kɛ däk, bɛ Nuäär bɛ kɛ destroy. Ɛn tämɛ cɛ jek. Kɛn i̱ tin kɔn jek kɛ Nuäär in kɔn tin lɛɛt kiɛ tin daar kɛ kui̱ kuäär kɛ ɣöö bi raan ba i̱ col ɣöö ji̱n kuäär. Duŋ mi ku cieŋ rɛy wecdan ɛ lɔr. Ɛ cäŋ ci kuäär ciɛ jek. Pek dee ram ɛmɔ kä Nuäär mi ci duɔ̱ɔ̱r jek ɛ bi support ni jɛ. Kɛ ɣöö ŋi̱i̱c ɛ run ba ilɛ nyuɔk ɛ mi lath kɛ ji̱ nhiam bä mi ci ram mɔ cɛ duɔ̱ɔ̱p cɛ jɛ ba̱a̱y. A ciɛ duɔ̱ɔ̱p mi mɔ dee yɛn Nuäär yɛn kɛ näk ɛ jɛn ɣöö ɛ wut ja̱ŋkä a yuɔr kɛ jɛ kä a yuɔr kɛ jɛ kuak. A yuɔr kɛ jɛ ti diaal kɛ ɣöö mɛn go̱r Salva Kiir Mayardit jɛ. Ɣöö jɛn bɛ election bɛ jɛ win thil mi dɔ̱diɛn. Wun mi di̱i̱t mi ci dɔ̱ŋ use yɛn nɛ i̱ bɛ yɛ moc kɛ ŋɔaani kä wal yɛn ti yɛn kɛ do̱r mi di̱i̱t mi ce̱tkɛ Nuäär. Cia Nuäär ya kulɛ ba̱ny jɔkdun ɛŋu mi thilɛ gat ja̱a̱ni mi näk dhɔriɛn ɛn walɛ. Mi kɛ yɛn Nuäär in kɔn la kua̱r la jiɛn a bi Nuäär bi kɛn kɛ wä näk dhɔr Nuäärɛ. Ni bi raan lar ɛn ɣöö i̱ ba köp bɛ wä däk. Ma ci kɔn ŋa̱c ɛn te Nuäärɛ kɔn, we are in a desperate situation. Mi ti kɔn kɛ mɛn cual kɛ identity crisis la lat kɛ Nuäärɛ diaal kɔ̱kiɛn. Ɛn ɣöö ci kɔn ŋäc ɛn ɣöö kɛ kɔn do̱r, you know. Ɛ mi ruac juɔ̱r ɛn te mɛ ruac ɛ kɛ ci ɣöö Nuäärɛ tëë nɛy la gui̱ny jɛ ɛn ɣöö ci na ruac kɛ ji̱. Mi a ci ɣöö do̱r Nuäärɛ. Mi ca kɛk la na ŋäc ɛn ɣöö kɛk ni ɣä. La na ŋäc ni ɣän kɛ̈k ɛmɔ ɛ dee dhil tekɛ say kiɛ dee dhil tekɛ riet thi̱n ɛn ɛmɔ mi ca ciöt ɛ ca kɛ̈k thi̱n ɔ. Kɛ 2013 gua̱thɛ dan mëë nak Nuäärɛ thi̱n tëë ri ŋuan ca riɛn la̱t. Ca lat ɣöö ci Nuäärɛ cikɛ kuuc ci kɛn la̱t. Ci Nuäärɛ cikɛ kuuc mi ci kɛn ɛ go̱r ɔ bi kɛn ɛ ka̱n. But no, Nuäärɛ thilɛ kuumɛ mi ci kɛn ɛ go̱r ɔ bi kɛn ɛ ka̱n. Kiir Mayardit jɛn tekɛ plan ɔ. Kä ɣöö jɛn mi wa kueny kua̱r wa lat kɛ 2015. Bi Dak Macar bɛ pa̱a̱th, so kɛ kui̱c ɛmɔni. Kɛ ɣöö ciɛ go̱r bi Dak Macar bɛ pa̱a̱th, cɛ go̱r bɛ ko̱r bɛ tuɔɔk. Then bi mɛ lɛr rɔɔd bi na cu li̱w kɛ ɣöö jɛn la lat kɛ ram mɔ mi ci give up. Cɛ lɛ diɛɛr ɣöö li̱w na walɛ ci na li̱w kɛn ɣöö jɛn kɛ ɣöö kuäär kɛ nhiam cɛ tekɛ plan kɛ ti cɛ lat. Plan in nhiam mi cɛ lat. Cɛ di̱i̱ni cɛ kɛ train diɛn gaat ja̱a̱n kä ro̱diɛn waŋdiɛn. Mi mɔ ca rɔ̱diɛn ca dee allow rɛy wi̱c kä South Sudan. Ɛn ɣöö tëëkɛ dee mi dee train. But kɛ ɣöö jɛn a kuäär, tëëkɛ everything, tëëkɛ all the authority. Ɛn ɣöö derɛ tëëkɛ dee kɛ derɛ train kɛ piny. You know, a jɛn ta̱yɛ dan ci Kiir Mayardit cɛ rialikä. Mi wä dee na wä kɛ national election cɛ ko̱r cɛ jɛ tok. That is why nɛn kɔr right now South Sudan tëëkɛ desperate situation. Ni kɛ gua̱th dan kua independent kua yɛ jek. Even a walɛ. Kɛ 2013 mëë cɛ ŋa̱c cɛ kɔn näk kä cɛ kɔn juic rɛy wi̱c kɛ Juba. Cɛ ŋu lɛl? Ca mal ca bi tha̱a̱ŋ ca jek ɛn ɣöö thilɛ kum ca la̱t. Okay, mi thilɛ kum ca la̱t ni ba mal ba la̱t ca nhɔk. Cäŋ ɛn ɣöö ca genocide la̱t. Kä Nuääri ca Nuääri aka näk thil ram ci lɛ ruac thi̱n ca forget ca kɛ päl. Kɛ ɣöö ca wee ci mal jɛ teti cɛ ben. A jɛn ɛ kua 2018 peace agreement kua lɛ tha̱a̱ŋ kɛ jɛ. Kɛ kɔr 2018 peace agreement ëë ca tha̱a̱ŋ ŋu ci tuɔɔk kɔnɛ. Ci Salva Kiir Mayardit cɛ go̱r ɣöö bɛ yio̱w diaal tëë kɔn tëë cɛ kuëël kiɛ cɛ lut. Bɛ Nuäär bɛ kɛ kɔk kɛ jɛ. Cɛ ji̱ kɛ lo̱k ɛn ɣöö ɛ very easy for Nuer people to be bribed. Bi kɛn Nuäär kɛn bi kɛn kɛ betrayed. Then cuɛ tuɔk. La thop bɛ ni yio̱w diaal. Ɛn ɣöö jianɛ kä Riek Machar. Kɛ ɣöö ŋäc Riek Machar ɛ ji̱ ramdan la jɔkdɛ. Kɛ ɣöö ŋäc Riek Machar ji̱ ramdan ɛ nhɔakɛ. Kɛ ɣöö cɛ experience already. Tam mi dan mi Riek Machar mi cikɛ däk piny kɛnɛ John Garang de Mabior. Cɛ nɛn. Ci nɛy diaal ci wee kɔn Riek Machar. The same thing ŋäcɛ jɛn ɣöö mi ci Riek Machar. Ɛnɔnɔ mëë cɛ jiɛn, imagine, cɛ ɣɔn kɛ 2016 ɣöö bɛ Riek Machar bɛ näk kɛ Salva Kiir Mayardit cɛ kɛn. Riek Machar ci wee South Africa. Lunyde jɔk. Cu kɛn ɛ bi jakä ɣöö bɛ la first vice president. Kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ɛ guic jɛn ɣöö bɛ Riek Machar bɛ jɛ trap. But ci jɛ la big deal ɛ ko̱ Riek Machar tëkdɛ tëë tet kä international community. Mëë ran cɛ mal cɛ dee wä tha̱a̱ŋ cɛ dee wee kä Juba ko̱ ŋäc jɛn ɣöö di Riek jaathin. Kɛn Salva Kiir Mayardit kɛn kɛ Nuäär di̱i̱n kɛn kɛn ɛ päl. But ca lat ɛ ɣöö di bi transitional government, bɛ South Sudan bɛ jɛ govern, bɛ jɛ ruac. Amäni mi ca kui̱ny kua̱r ca jɛ la̱t. Then by you decide ni call a citizen, which is something good. But ci jɛn ɛ da̱a̱n ɛ go̱r kɛ Salva Kiir Mayardit. Salva Kiir Mayardit cɛ ca go̱r jɛn ɣöö tëëkɛ Riek Machar mi dee compete kɛ ɣöö ŋäc jɛn ɣöö nɛy diaal tin kɔn tin te rɛy wi̱c kä South Sudan nhɔk kɛ Riek Machar. But mi Riek Machar cɛ jiɛn ŋäc jɛn ɣöö kɛn all this, the rest of this Nuer politician kɔ̱kiɛn thil ram bi kɛɛr kɛ kɛ. So ŋäc jɛn ɣöö kɛ wi̱i̱ dan popular thil ram mi mɔm ŋa̱ckɛ. So easily di Kiir derɛ kuäärɛ nhiam derɛ jek. But jueydɛ ɛ Riek Machar. So derɛ Riek Machar derɛ jɛ kulɛ get out the way di. Derɛ juuc di. Kä ɣöö ci Riek Machar cɛ dee tekä, cɛ dee compete kɛ 2026. Then ci Riek Machar cɛ nɛy diaal cɛ kɛ kɔk. Cɛ Nuääri kɔk kɛ yio̱w. Just what you are seeing kɛ nɛy diaal ruac gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ ji̱ yio̱w nɛy diaal ya kɔk kɛ yio̱w. Kɛn ɣöö ba muc kɛ position. Ci Kiir Mayardit cɛ tactic in ca use kä 48 law of power cɛ kɛ use. Ɛn ɣöö use your enemy. Your enemy kukɛ use kä näk rodiɛn kä rodiɛn. Wa enemy, your previous enemy ɛ your loyal kä ji̱ mi cia mat. Enemy go̱o̱ri mɔ bɛ dir la̱t bɛ jɛ la̱t mi ci ji̱ lɛl nɛmɛ bɛl as long as tekɛ yio̱w. Jɛn use kɛ Salva Kiir Mayardit while yɛn Nuɛr goddamn, you guys are sleeping. So consequence kɛ kɛn cia nɛnɔ. Nuɛr a do̱r, Nuɛr ci thok duël mi tɔt. A ji̱n bi Nuɛr bikɛ näk. Ba Nuɛr a do̱r di̱t tha̱r ɛlɔ̱ŋ. Yɛn ɛ kɔn politician kɛl kɛɛl kɛ general lä kun tin ca Nuɛr ca kɛ lɛ lat ti thil mi tuɔɔkä kɛ. Ala take a different. Tomorrow ŋuan ba rɔ̱diɛn gɛr. Without you knowing it. Right now ci ŋuan rɔ̱diɛn thuŋ gɛr right now. Wek kɛn cia ker. Kä cia kui̱c in jiäkni jɛn cia kuany rɛy tëëkdun. But remember, gaatkun kɛ very important kä Nuɛrɛ. Cua kɛ beny piny a jiäk. Go̱r jɛn ɣöö bia rutdun ri̱t kä tin kɔn in cia mɛk. Di̱ni tëk ɛlɔ̱ŋ tëk Nuɛri ci di̱ni tëk du ji̱n puɔ̱ny ji̱n ji̱ rɔl mɔ kiɛ kuɛɛr mɔ. Tëk Nuɛri ɛ jɛn di̱ni jɛn. Tëk gaat Nuɛri ɛ jɛn di̱ni jɛn. Ci na cikɛ dee a la̱wä ba dhɔru ba jɛ däk kiɛ ba jɛ nɛk kɛ kui̱ kɛ ɣöö ji̱n bi ji̱n ɛ kuɛɛr. Ŋut tɛɛr ilɔ̱ŋɔ kä ram mɔ dämuɔɔr ram mɔ nyimuɔɔr ram mɔ guur. Kuayɛ lɛ yuuth ɛ jɔr ɛ wä nɛk nɛɛkun. Ɛ jiacɛ rotdun carɛ carɛ kɛ kui̱ do̱r. Cuk gi̱ni mɛn da̱a̱n wëë rɛydu kä ruaadu. Cäri kɛ do̱r mi cɔal i̱ Nuäär. Kɛ kuäär puɔ̱nydɛ la ji̱kɛ la ji̱kɛ jɛ. Ɛn ta̱a̱m dee ji̱ kuany ɛ Nuääri ci rɔɔdu pal piny dee ji̱ moc duɔ̱ɔ̱r. But ciɛ cuɔ̱ŋ kä bi naath bikɛ kɛp kɛ buɔ̱m ku Salva Kiir Mayardit power ku ili use. This is very wrong. Very wrong, totally wrong.